Waamma diggoona beetote shuchet Kafi Televizhiinee dabbachina'ot, Kafi Televizhiinoochee gooroochi qannit haaneena'on yechaa giddet haaneena'on yaabe Xiyoon Taaddele yaggo geddeemi taane. Ciiroochi baddaattooch dabbeemooch hoggiyoona xaalliyo. 2017 maare natti kittinee gibenee dabbachina'ochi daqqoona baareebeet waagee baaroo diggoona bi baareemooch shiichee qannee bi geddoon Qaabaa Bigimi Tophiyee Macceena'ochi Woraafee Diggittinee Biiroo arichiite. Biiree hillee wulleeno Doono Habtaamu Alemi baaroon naboo tuniyoona bo immiti biriyoona, kittinee gibenee daqqoona oogee xaa'oo immaa baareebeeti waagee baaroo woyena mashqaree baaroo amee iritalloon baaree bi besheemooch maccoo diggittinee naayeena'o daggooch tunoona degee gedoo qaawihe iitone. Eboommono baaroo diggechoo bi tunemmoocho bo gallamee qaattoon beshiitone. Balaachew Balaayich dakkoo beete. Kittinee gibenee dabbachina'ochi daqqoona baareebeet 2017 maare natti waagee baaroo diggoona bi baareemooch shiichee qannee bi geddoon Qaabaa Bigimi Tophiyee Macceena'ochi Woraafee Diggittinee Biiroo arichiite. Biiree hillee wulleeno Doono Habtaamu Alem baaroon naboo tuniyoona bo immit biriyoona, kittinee gibenee dabbachina'ochi daqqoona oogee xaa'oo immaa baareebeet waagee baaroo amee iritalloon baaree bi besheemooch shiichee qannee giimoon biriitone. Shiichoona 2017 maare nattooch baaree beeti damaroona masqalee baarooch waama diggoona shaggitote. Keelli aganee raggooch wodda baareena'one baaree beetina'o. Noo beshiit gutta qemo yaaf inni woraafee raggooch beeti gabin maccoo Kafi shiishoo bi yebeenee shaddoo 12na 13ch baarite. Are hach wotta ande noo aaf beeti damaroona masqalee baaroon ciinimmoona diggittinee kuxoo woraafoochee kotti gidesh xuggoo bedaahe qannoon geddite. Baareena'o, damaree baaroo woyena masqalee baaroo, masqalee baaroo noo immona, maccoo addabaabayoo kechikki bi baarii beet baaroone. Maccoo addabaabayoo bi kechiwe gooree daggoochi wotta diggaate kaattoona, shafireet kaattoona baariqqi bi kechemmomooch diggittinee kuxoo wodda gooroon labbi shuunoon daachachoo tunoo, maccee diggittinee quyooch gabini shuunoon shuunate, ebi shuunoon shuunooch yaamoo gabinoona kechikke woraafoochee tichik dech bedaahe, baaroo baareem xaa'ooch, maccee kitaamitooch baaroon baari tasheena wotta ciida qiboono beshiyoo hakki beet kitaamitooch, beshaqqi wotta ebi baaroo baaree beet gooroon gaachoona diggittinee hayboo halloo hakki beet kuxina'o boono shuuraari yaachemmomooch, kechiti yaamee xephoona ubbe kitaamitooch beet diggittinee kuxina'o boono shuuyon yechik boonosh icheet wulittino beete. Ebiche tiitoona ikkoo tiraafikoon tokki shaqqina boochooch beet taarfoo imaach caanoo, aroon xephoo tuniiqqi maccoon miixee halloo, aroon beshaqqi wotta hayboo asisoomooch bedaachemo shuunee shuuneena'o beetete. Ebiye beshaqqina wotta baaroo baaree beet xaa'ooch qaamina shuuraara beet kette beet xibbaqeena'o, damaroo 16ch bi damaree beet xaa'ooch ekkunetoo duubiyaachemomooch ubbe xaa'ooch qanneet qannoo beete. Ebiye beshaqqina baarooch ashoo shuuraarammoona kitaamitoo giiqqi hukkoo halli beetina'o, kexutichi beetina'o, ebi hongaachachemooch ubbich icheet meqqeqqoo beete. Ebin shaahitoona, shaahit moona, hin baaroo diggittinoona gallamoona maccoo bi baariye beshemmomooch diggittinee kuxoo gabin qannoo geddite, ebin xephoo tuniiteena shuuneet shuuneena'o beetete. Eboommono maccoon diggittinee naayee gaa'ooch tunoona degee gedoo qaawihe iitone. Maccoon tokki shuunooch shiichiqqina kechiti yaamoon tokki maccoo amoon bi daamem qoodoo, gurmaashoo mo kaachee macca raggoo beet wotta taatee wochoo daamite eddachina amoo shuunee heete i beet mo, gabin yaamee toomooch giit ihaatee beete. Ebiche gibenee nihoona'o woyena gibenee raggoo beetina'ona boonoche noo bon kaachemomooch boonin tokki giit ihaatoo beete. Ebichi xephoona ikkinoo maccoo diggittinee kuxoon tokki shuunookkee baattoni an beetena, bekka mooyina'o beegaata qihee immoo tokkiqqi, shalligoo shaddeyoo, shattimmi mooyina'o beegaata kaatiiqqi diggittinee kuxooch bechoona, shatti beet mooyina'o bara miixoo boon bedaachemomooch, boono googee heenee kaayoo, ebiye beshaqqina baaroo baaree beegaatan diggittinee kuxoo ubbe botoo bedoo hakkaanone, maccoo wotta bi kitaamitoon quyoo qaawihe. Baarooch kechi boon hammi be gooree raggooch kechi tiichoo beete, dech maggoono hammigaata gijee gaajjoo beete. E woshoo minneena'o halleyaachemomooch maccoo bi kitaamitoon ikkoo taqqi mashaameet kaattoona, quyoona diggittinee kuxooch qihee bechoo tokki shuunoo, maccoo ani quyehe, e shuuneena'o wotta gabinoona shuunee be boon beddit gooroo beete. Ebiye beshaqqina madda ciixitee xaa'ooch gurmaashoo baaroo baareemoona uyoo beete, maamoo beete. Ebi wotta likkooye beshaqqi woyena getteet bi maxanooye beshaqqina diggittinee iritoo bi hallaachemomooch gurmaashoo meqqeqqoo qaawe, ciixitee xaa'ooch hammi beet asheena wotta diggaat kaattoona, boono gooroon boon beshiyemooch boono shuwaana quyee beet mo beete. Ebich kicoona baaroo diggaat kaattoona amee iritalloom mulla besheemomooch ubbechi, ubbe maccee kuxoo bi ana quyee beet moon taatoona ke heenoon keyoo qaawihe beet wochoo beete. Dona bi tambochi biriyona baaro diggecho bi tunemmocho bo qaaton beshitone. Ciirochana 2017 daamere baarona hin masqale baaro noobich digge baaro, shune shode baaro, gallame baaro bi tunemmoch wochon beshiyo qaayo. Kaf gude inde qejjechino doono Ndashaw Kabbadi, kittinne gibene dabbechinawoch waama diggoona mashqare baaro shaggitote getona bo gallame qaaton beshitone. Kittinne gibene dabbechinawoch nati natona qeeci hinnoona baare beet baarena'oche ikko tunon gettit inde qejjechino baaro daamere shafroche kotti gaddaafoch baare beeto bi tunetona aagete daqqoona UNESCOch kobereeta baare beeto tunono biritone. Ito showama diggon shaggitote, masqale, yaw, baaro no geggemona kittinne gibenechinona wodde kaallon ikkottei addabaabayo kechina damaro geddi arochi bolo kasina. Showe diggitinoch qolle i ikkotere no beshemmi no beemo bi gaawe beet gaawe bochona baare beet baarone. Yachichotta ando nate baaron bi baare beet none beeto. Tuniti qodoch la hin mashqal ba'al getta beeto, mashqale baarone ya beeto. Aagite raqqon archetone geton UNESCO la bedahana Ethiopia raggooch beet baarena'oche kobret oge baarone. Ethiopia beet wotta wodde no ogi worgane bono baare beet gibene baarot nete qodoch. E baaroch waama diggon shaggitote yaw bulli noona. E baaroch waama diggona shaggitote it inde qejjechino, baaron no baaremmi gooroch no kitamite diggitinon quyona baaremmocho shalligichitone. Dakkona baare gooroch irtetinawon shalligoona, doye degiyona tuno qaawihe itone. Ciirocha gibene dabbechinawoch ubba baaro shunecho diggechona imire baaro tunemmocho bo gallame qaaton shakkitone. Baaro no baaremmona wotta wonna doye tomon tokka no baara be baarone, ikkotta ma, ikkotta kacha no baara be baaro bi tuniti qodoch diggich barbare gommona irtetino be gaata, duyetino be gaata, duyetino. Tokki echona wonne no baari nomon, wonne no kinomon ikkoteri no baaremmi baaro no bi qaawi beeti shalligich gaawiyo. Ebi mach wotta no kitamite diggitino quyo qaawihe, no kitamite diggitino ubbe mochon gaawito bi tuniti qodoch. Aron gawchi chiino qaawihe. Yocha ganna beet moyon amo bono shaahe beeto, no kitamite diggitinoch irto tune moyon beete te aalle te beeto mo boshe chiino qaawihe. La aron tokki wotta no kitamiton umi no gette mine to mocho gawchi bato qaawihe geto. 2016n chichana, 2017n no giyabe gora hin andire natooch shuun bedde hone ya no beet shuunena'on, wodde moon yamo kicha no itin none beeto. Ebi no yamit yamena'on no bullona, nochi kodona me gomona kayresh ibareresh baaron baari hone ya beet shalligo tokki bichun bi qaawi. Baara no be gora bulla yocha ganna beet moono gawchi chiin ikkitton de mo gomo, mono tomo gomina tokki chiino qaawi be shalligone ta beeto. Labich ubbe Itophiye raggo beetocho, no gude raggo beet kittinne baaro baari beetinoch bulla 2017 mashqare baaro, digge baaro, imire baaro bi tunemmoch ta qaaton giddi ogicha gallato. Haduri kafechochi yebene shadde baaro gaawe hinnona baare besheto tunon kaf gude qoco turizimona sporte yabo ariichiite. Baaro qeci hinnona baare bi beshemmoch bono qelli henon kechit kuxina'ochi yabe wulleno dono Netsannet Birani galleton gidditone. Antene Fiqadich dakko bete. Haduri kafi shishe yebene shadde baaro baare besheto tuno archihe. Baaro qecona worgani kiminona baare bi besheto tunon kaf gude qoco turizimona sporte yabe wulleno gettitone. Baaro qecinona baare bi beshemmoch ubbe kaf macco oge henon kechito tunono shalligichitone. Agori 2017 maranati kafachoche yebene shadde baaro qeecitinona bi baariyemmoch, betele kafi macco ekel ekel beshi ekel shappe beet moyo yichachi bulliyona hini baaro bi tocemmoch bi inde henon kechite. Wotta bicheno xinnemona baaro timoche kotti ina qeecitinona bi baariyemmoch betele gude taato bi gedditi qicco gotomun galleti beetone, beno baaron gawche no yabona la giddeti yame tappona. Hin baaroon aabichi qeechi boona ebi shalligoon noo gidditi amee xaphoona. Baaroon tiimochitiji kotti yaaboona. Komitoon neechoona. Barbare komiteena'on boonoshi shuu heenoon boono kaachemmoch tuniyoona. Guudee qeejo bi kaachite noo ooge oogetoon ebeeti gibeno noo aana beete. Ebi maach guudee qoocee booye mikire kedo beete. Ebi ulla baaro baaro noo Kafachee biin shadde baaro baato yana beetena. Baaroona yeshiyee geemi shaashinati Kafacho naayina. Xaari noonoona qoocee simpoziyeemo ebommon qeechiti noona bi baari moommoch ebi qoocee booye mikirgochi naayena'o boonoshi gedditi heeno oogetomon worgani beetone. Yaabee ulleena'o yeshoona baaro gaamnoona bi baariyemmoch tunitooche ikko gaamiyee kici heeno ooge heenon kaachitee ittonam. Baaro hagoor qeecemmoch tunitooche ikko faayinaansoona beqi noona bi degiyone aree baaro giibeeti Bonge shambatooch qaawe beeti xeppe ume shuuneena'on ceechooch noo geddeti shuuna shuuraare kee shuunoona 14 miliyeene biree akkaabooch tunem degoon immiti asheena'o beetete, barbare gooreena'o beetete, ebommono gaannechina'o beetete. Halla giishi damoozo maa beeti giisheeshi damoozooch jammari kottiina halldishi caammo hidi qeyi beeti lissooch kotti bulliyoona bi qommoona bi qommoona gijjeede boonoshi gedditi heenone beeto. Ebi ulla bi qelloona baareechi qeecho bi qeechoona bi amem kaatetommoch indereenon kaachite. Ebi maach baree baree gooreena'o beetete, shaahiyoochina Bongi gexer menged ebgatto labi dhaawooch hamee gommi shuunoona dhaa'e baaree baaree dhaawoon shuunoona maashinoon degoona qoppechoon imoona ebooshi boono shalliti mooyina'o beetete. Dubbeena'o maccoon ibaadoona boono geddeti shuuraaro galletimmo tunoono shalligichitoonam. Beteley dubbeena'o maccoon ibaariyoona boonoshi macco waane gijjoon kicoona boonoshi baaroon boono geddi beeto maach guudoona giibeet baaro bi qeeccemmoch boonoshi ebommon degoodish macco waane bi geemommon xuggu xuggoona maccoon boono ibaariyoona macco positive doon tunet heenoona ebi baarooch bi chappi ahu bi qalloo hakkimi degoon dish kochi qeebeeto beddaahana bi deggit mooyina beetete. Ebi maccoota baariyo bi qeeccemmoch beteley gurmaasheena'o, aktivisteena'o, barbare ibaaree heewooch weyim social media shuune beeti aktivisteena'o beeti TikTokoona, Facebookoona, Telegramoona barbare grupoon qachoona beteley hini baaro bi qeeccemmoch boono heenon kaachete, gijjee kicoo baato yoona beetina baarooch macco kechemmoch bi baaroon ta baaroona getiye bi shuuno shuunee shuuraarikon bi geddemmoch boonoshi gedditi heeno oogetone. Ebommon gurmaashe gurmaasheena'o beetete, yiteena'o beetete, barbare gooree goorooch gooreena'o beetete. Bongi Yuniversiti ingidih, Bongi Memihiraan Timihirti Kolejo, ebommon Mizan Tepi Yuniversiti gatton bedda imoona ebooshi boono gedditi bulliyoona boono gedditi heeno oogetomon worgani beeto. Ebommono guudee yaabechina'o, kateme maccoona miidee gooreena'o ooge heenon kechitina'o tunoono yaabee ulleena'o malletetoono. Guudo beet guudee yaabooch beet shuunaayeena'o, Bongi katamo beet macco, Bongi katamo beet shuunaayo, Bongi katamee kantiibon gaddi bullee yaabecho, ebommono Bongi katamooch beet gurmaasheena'o beteley Bongi katamoon dallayoona Bongi katamoon baarooch gaawechi bi qannimmoch tuniyoona waa beet miidiyo gaawe mooyon biiye shammemmoch Bongi katamo beet gurmaasheena'o boonoshi gedditi heeno oogetone, ebi oogetomon noo waana worgani beetone. Taatechoona taatee miidiyeena'on shaahiyoochina noochi Kafi Televizhiino bexaam oogetomo inderee heenon kaachite, maastaawiqiyoon arichiyoona ebommono programeena'on qannayoona dokumentariin qannayoona barbare maccee kutina'on echoona heeno haanon shuunoona maccoon gaawuchi shuuraa kee shuunoochi andi goorooch la Kafi Televizhiinoon ciinni beeti Kafi macco woddone. Ebich areetommoch Kafi Televizhiino bi kaachiti heeno oogetone. Kafi Mengisti Kominikeeshino ebommon miidiyoona arichee shuuno shuunete. FMo, Qaab Itophiyaachi FMo ando ebommon ooge heenon kaachite. Qaab Televizhiino beete, illa ebi maach beeti mengisti miidiyeena'o boonoshi boono kaachite kaayeena'o oogetone. Silezih miidiyona'o shuunee shuuneena'o gaabe dachoon kobere boonosh qoodooch ebooshina shuunee shuuneena'o oogetoono imirikki beetone. Yaabee ulleena'o dakkoona qalli gaannechina'ona Bonge katamooch beeti hoteeleena'o qanniti ibbee shefro galletimmo tunoono gettonam. Ebi maach ikkikkee gaannechina'o gijjoon imo maach boono qelloona inkuwaan baree ashoon boono immimmommon shuuraarikee shuunoon bedda shuuneti gaannechina'o beetete, ebooshi oogetomon worganete. Katameeda googi qasqasoona macco baaro bi qannim kaatetommoch boonoshi gedditi heeno oogetone. Bonge katamo beet hoteeleena'o baaro baaroon besh beshi wocheena'on beshiyoona hoteeleena'on qannayoona boono shichi kedo shuune beeti qoomechina'o Kafi qoocee tahoon tahee boono kechemmoch tuniyoona hoteeleena'o boono kecheti heeno oogetomon imirikki beetoona amoona qirreeto aallone. Hin baaroon waata asheena'o baari boono shammeto noon shaaggit qirreeto aallone. Qeeno gondone, maayo uyo gondone, hoteelo arabbashite beet mooyo noon shaaggitimo aallone. Beshoon wotta baaro amee diggitinee irito aalloon kotiyee bi to ceemmoch diggitinee kuxina'o gedditi shuuraaroocho yaabee ulleena'o boo galletoon gidditoonam. Baaro kottee bi ciiriyaana, በተለይ tiraafiko tuneba, poliso tuneba, taaxaqo tuneba, ደንብ አስከባሪ bulliyoona ikkottee ina gurmaashoon geddi, eboshin bulla geddi ina hin patrol poliso getteeto eboshin bulla geddi ina hin baaro diggittino bi ciiremmooch, በተለይ Boongi katamooch amoonna diggittino irito aalloon hin baaro bi baaremmooch, ተሽከርካሪ nooch እንቅስቃሴ irito aalloon bi ciiremmooch tiraafik maanajimento, tiraafik zoono, tiraafikootino Boongi katamo eboomon dubbiyooch bee dubbe tiraafikino boonoshi geddit heeno oogetoomon imirikki beetone bulliyoona. Iberemon getooch ምናልባት no gallatooch ati ijoocha batoocha kiyoonaani bulliyoona hin Kafechoochi macco yebeene shadde baaro bi oogemmooch boonoshi heeno kaachiteete immi maachoota hin natooch oogetoomon baaroon qeechiti mooche ikko Kafechoochi qoce taho hini aaf doyeeti qoce taho beete. Ana mo kooto mitawo qaa gaata, maacho qaamiso mitawo qaa gaata ibeet shalligo yechetooche and wodde diizaayineroon giiteete. Wodde diizaayineroon gii ina gurmaasho qaa ibeet qorde shaawo mooneena ibeet kechi giisheeche keeja balloona gutta balloona kechi bee qorde tiijji ina wodde aashire hiyo meero badda beetoon qannayii boonoshi qoommona gurmaasho genno geeno bulliyoona bi qoommona hini qoce tahoon bi tahimmomon boono tuniyo baaroon beshoon qeechite. No qoce tahoone. አብዛኛው macco baaroon be qeechitoona ebi olla ebi taho shippi beet kedhina'o boonoshi qelloona boono kaachiti heeno oogetoone. Wodde asheena'o, wodde macce kuxina'o beeteete. Eboshi bulliyoona boonoshi heeno kaachiteete. Ebin olla yaabeet no wotta no guude yaabechina'o beeteete, barbare kuxooche waati asheena'o beeteete. Eboshi bulliyoona baarechi qeeccooch boonoshi heeno kaachiteete beshalligoone. Macco haduri Kafechoochi yebeene shadde baarooch bi bekkiit ikkittinoon bare uumiye shuuneena'on toommocho dabbiyo qaawimmo tunoon getteete. Immooshe toommooch no shuunayo Taamiraat Hayile qannayite, dabboottaboon. No yibbaatit Boongi katami beeyechina'o daggooche ikkikkina'o immit qoyitoona haduri Kafechoochi yebeene shadde baaro qeeci hinnoona bi oogeeto tunoon malletechi baaroon oogiye ga'ooch giiti simpooziyeme ihaatiyo noonoona qoconoon diciyooch ooge heenecho tunoon tiijjiteete. Baaro gaawotoone. And ebi aaf woddeg zooni baara beya gitoone. Kafechoochi ooge qoce baaro geto hini mashqare baaroone. Mashqare baarooch ebi aaf no baaritoye hini baaroon bariit oogeena booniya qa tacinneto. No dane giyooch beet bare aagiteena'o, bare dubbeena'o, woraafeena'o noonna gogoona waa mashaamiqqi no baaroon iberittinoona geeciteete. Aroye baritoona wotta desh dhuggooche kottiqqe dubbiyooch, dubbiyooche kotti guudooch bedda hanena bariti kaattoona bariti shige bekkiye tahoon bedda hanena qelli qelloona macco bi tahoona bi qocoon bekkiyooch duuboona bare bare wochoona imboona wocho be shibe boono womona barit kaatto tunoona hadurichoon aafichoye barito tunooni ta ciinneto. Ebi haduri illa nooch mashqare baaroon ciinnimmona aafichoye wodde barittino beete. Dicci be waa beeto bi tunoon bekki beet mooyina'o beeteete. Haduricholla qeeci hinnoono bi baareeti hinno beete. Asho bulliyoona ikkotte ina biya mettinooch bi kunatinooch bi qiiccet baarone idaamo akke. Ebiya fella macco macce keyoochen እንኳን no ini gaata macco woddoon daniyaanoona. And ግን hin simpooziyemooche kotti ina inde baaro baddaana damba shoosho moogo baddaana beeti hinnoono ciinnemmona ashichi ikkittine hinno, ashichi kechi hinno, baaroon halla ooge hinnoona biya mettinoon digena ishunooch boona amit mooyo ooge gaminoone. ስለዚህ aafichoye ta ciinnemmona wodde barit mooyina'o qeeci hinnoona bi baarito tunoon bekkihe ge. Qoppet shaashir nati daggooch no noono bi beet daqqooche diccii gaawe daqqooch bi shaggit daqqeena'o beeteete. Ebi daqqeena'on aabchi kupphi hamo qaawiheemmon gaachati yaa qoppeete tookka maacheete. Aro gubboota shappe mooyina'o ameena'one no noonoon hin shaashi nati daggooch no ciinnet shappe mooyina'o ameena'one? Konuwan ame shappo beete? Maccowan, taatowan, bare kuxina'owan ame shappo beete? Ebin wotta koni tookka taato hakkiye, koni tacho hakkiye immi bulliyoona bi heenoon bi kechemmooch gogoona maaca'a no kecheti mooyone beeto. Ebi maach sheqqoona giit ወይ hini ariyechina'ona ወይ qoppechina'ona giddet mooyina'o beeteete. Noonoon ciinnimmona, Kafino noono tuneba, Caari noono tuneba, Naayi noonoona giddet mooyina'o, gaawe mooyina'on. Eboshi olla ariye xephoona ariyoon xepho tuniita, noonoon dichooch kotet mooyina'o ameena'one? Eboshichootta shappe mooyo amone, illooch aabcha biroon xepho tuniita tati abedde immoyo giya bu gogoona qoppa'a, waammi goorooch gogoona maaco no beshiti gaawe imirikkimmi simpooziyemoone haduri ta ciinneto beremoochen. Macco hin baarooch bi bekkiiti ikkittinoon bare uumiye shuuneena'ona xiishiyo qaawummo tunoono malleteteete. Ebin no immona, illa wonneno tookkittinoch, wonneno kiinoch, wonneno konaatittinoch, no wochoch, no shuunet ikke shuuno, no qocoon, no baaroon. Eb ikkittinoona no ciinnet, eb baarona no ciinnet mooyon, andotta, ando no uumiyona, ando no shappoon qeroona, ikkotto qaawi. Shaahiyoch and wondi to gettabeetommon, andini Bongi katemona yeshe'i, no ciinnet uumiyo, gaawe uumiyon, imirikki uumiyon. Gaminaacha xebba'a beet Bongi kateme, and gaminona, macco sha'emmoch, macco gaawche yare daggo shuuraremmoch, gommo gamina bekkit, imirikki mooyo baaroona yeshe'i, gaawe uumiye shuunon ciinneto. Ebe maach wotta, dubbiyono tuneba, guudono tuneba, maccono tuneba, bulla ikkotti no ubbiyona, uumiyoch ikkotte'i, no Kafin ikkochi'i, no Kafin uumi'i, barono tookki ikkochi yechi'i, uumiyoch shaggo qaawihe, ebich meeti shappe mooyina'ono beete, meeti shappe mooyina'o beete. And dubbiyoch no umi gaata, gamni uumi iriteena'o beetete, gamni ikkittine iriteena'one. Eboshin no ubbiyona ikkotta no geti gaata, ebi baarona no ciinnet gaawe heenon, uumiyona no daakki gaata, gaawe daqqooch beddohon, gaawe shigoono, no Kafin beshiyo hakkiyone immi wochone ta waana beeto. Ebi no ikkittinoon, and no ikkittine raggoch giiqqi ikkikke gishishe mooyona, gishishe cotona, iriti beetina'on, no ikkittino shattiyemmone ebet gibeno taach. Bulloche bullo yechet. Guttinnochena ebi no yechet ikkittinoona uumiyon shaddo noo qaawi. Uumiyoch wocho noo qaawi. Ikkittinoona shoodiyo noo qaawi. Irite beeton echo noo qaawi. Imirikko noo qaawi. Kitamiton uumiyoona bekkiyo noo qaawi. Bi xurtino quyet iiwe gaacon maccoch imona iiwittinon xiishiyo shuune mootinon Shiishon di dubbe iiwe quye koore kexo harichite. Koore kexo dubbiyoche kaachet xuggena'on moodelo tuniyoch hakkim harichiyona shuurarikke xoobon geddite. Dubbe taate dane mooshe koore kexoche danet qihoch Mehreta Birane. Shiisho inde dubbe inde qejjechino doono Damise Gabra Mariyam bo geddit qeche yibbaatocha gobri toomon wushon xepho tunit iiwe poolisin qecha shuunoch bi giye toye hach iiwona gaawe daachena'o koberetna'o tunon gettitonem. Xurtino quyet iiwe gaacon maccena'och imona iiwe moodele xuggena'on halloyich ubbe ciinnim kuxina'o kishkishona yeshe boono shuunemmoch shalligichitonem. Sanadon giddit koore kechi biiye wushe dabbechona iiwe kuphe guuphishe yaabechino doono Addisu Addami taato iiwe shuune toommoch konjo imona macce gaachittinoch shuune toommoch bi beemon biritonem. Macce yeshe iiwe medine gaachechina'ochi haddo gooroche gooroch daakkibe bi womon gettit doono Addisi. Xuggena'on moodelo tuniyoch dubbiyoch danebeet ubbe maccena'oche shinna'oche kisho iiwe medine naayo tuniyoch kuphita shuuniyemmone itonem. Qashe kechi gaache toommoch bekkebeet iritena'on tachoyich kuphita shuuniyemmo tunono tiijjitonem. Nallafena'ochi baxe gaacon tachona indena'o iiwe aadoch boono shiyemmoch bekkebeet shappena'on ceecho qaawimmo tuno biretem. Shiisho inde dubbe iiwe koore kechi kereno doono Taadiyoos Gabra Mikaa'el boqo dona 13 xuggena'och iiwe transformationon xiishiyoch ebomono moodele xuggena'on halloyich gaba eba harichiyo qanniso tunon biritonem. Doono Taadiyoos daakkona shaashikka bikko guttu maara shabatte maare natoch beddaha xuggena'on moodelo tuniyoch giit mashaamona qoppo giyemmo tunon tiijjitonem. Inje tooce yibbaaton geddit Shiisho indee dubbee Biltsiginne Paartii koore kechi wullenona taate indee ceekkechino doono Tekilaab Kabbadi iiwe moodele xuggena'on halloyich kotteet gabo toococh bi shaggemmoch ubbiyona bi qoode heenoon bi kechemmocho shalligichitonem. Xoobon qoodeetina'o boono immit qoyitona xuggena'on moodelo tuniyoch ciinnim kuxina'ona moosho beqqim kuxina'ona tookki iibaariyona shuunemmina'o tunoon gettitete. Mashqare baaro woyna waage baaro diggoona bi baareemmoch diggittine kuxina'o maccoona moosho beeqqim kuxina'ona tookki iibaareemmona gabini qannoon geddito tunoon Kaf guude poolise yaabo arichitem. Baaro diggittinoona bi baareemmoch baro baroyena gibeneni heena'o boono qoodoon boono kechemmocho ceego beshete. Qaabi rediyonona televizhiine koco Boongi gattoche danet qihoch Beeteleem Mimir. Kaf guude poolise hajjeechin inspekter Axnaafu Abaati biriitoommon ingicce baarona Kafechochi yebeene shaddee baaro kaame gommona baare bi heecheemmoch diggittine kuxo maccoona tookki iibaareyona shuuneet shuunona baaro diggittinona bi toocon mallatetonem. Baaro diggoona toococh galleto giddiit inspekter Axnaafi mashqare baaro diggoona toocceemmoch daqdaqqona beet diggittine kocena'ona kateme maccena'o heboommono gibeneni heena'ona tookki ihaate ogimon gettitonem. Baaro diggittinona bi toocceemmoch ubbiyona bi qoode wullittinon kecheemmoch boochon beshiitonem. Ubbe kittinne gibene dabbechna'och baaro iiweecho diggeecho ikkittineecho tuneemmoch boochon beshiitonem. Uchet Kaf televizhiine dabbechna'o taanachish qannit goore hanena'o heboshin shaahiyete. Hanena'on giddiyaabe Tsiyoon Taaddele googeddet. Echetnoo adee qannayena'o dabbeemnaone ittosh beet beetoch diggo.